ၼႆႉ Akashvani Itanagar Dibrugarh, medium wave 444.4 meter, 675 kilohertz မႂ်ႇ မိူဝ်ႈၸလၢင်ႇ ၶၢမ်းတႆးၶမ်းတီႈႁဝ်းၵေႃႈမႃးႁေႃႈ။ မၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းၵျႃႇသပတေး လၵ်းၼီးပီတႆး 2120 တူဝ် ဢိင်းၼႃႇၸီႇပီမိူဝ်ႈ 2026 လိူၼ် February ၼႆႉ 19 ဝၼ်းၼမ်ႁေႃႈ။ ဝတီႈၵူၼ်းသိူင်းၵူၼ်းမိူင်းတင်းလၢႆ မွၵ်ႈသုပ်ႉၼမ်ႉၶၢမ်ႇ မၼ်းၼႆႉႁႂ်ႈၼႆထွမ်ႇတၶႃႈ။ Commander Ronin Chowpoo, First Officer လုၵ်ႈ Arunachal Pradesh မၼ်းၸဝ်ႈ တၵ်းႁဵတ်း command warship ဢၼ်လိူင်ႇ ၶိုၼ်ႈသမ်ႉတီႈႁဵတ်း representative India Navy မႂ်ႇ ဝၼ်း International Fleet Review 2026 မၢၼ်ႈမိူင်း Andhra Pradesh မႂ်ႇတၶႃႈ။ President Droupadi Murmu မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ Fleet Review မႂ်ႇၶဝ်ႈၼင်ႇၵၼ်မႃးယူႇႁေႃႈ။ Fleet မႂ်ႇၼိူဝ် 45 Indian Navy ship 19 visiting warship ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ vessel လၢႆဢၼ်ၼႆႉၶဝ် တၵ်းပႄႉၵၼ်မႃးယူႇႁေႃႈ။ ၸေႇလႃႇ Anjaw District ဝႃႇလွင်းမႂ်ႇ တၵ်းထိူၼ်းမႆႈၾႆးၵၼ်မႆႈ Indian Air Force လႅင်းမိၼ်ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼိူဝ် 139800 လီႇတႃႇ ၼမ်ႉတူဝ်ႇသီႇၾႆးဢဝ် သဝ်းဢဝ်မွတ်ႇၵၼ်ၵႃႈယူႇႁေႃႈ။ တင်း operation ၼႆႉ ၸေႇလႃႇ Nagaland Dzukou Valley မႂ်ႇၵေႃႈ လုၵ်ႈ Mi-17 V5 လႅင်းမိၼ် လုၵ်ႈ Padum Pukhuri Lake ၼမ်ႉတူဝ်ႇသီႇ တၵ်းဢဝ်မွတ်ႇၾႆးၵၼ်မႃးၼမ်ႁေႃႈ။ တၵ်းတၢင်း 47 ႁႃႈ Nyokum Yullo Festival ၼႆႉ ၽၼ်းၵူၼ်း Nyishi ၶဝ် ၼေႇယႃႇ Nyokum Lapang Ground Itanagar မႂ်ႇ တၵ်းမၢတ်ႇယမ်ၵၼ်ယူႇႁေႃႈ။ Festival ၼႆႉ ၸမ်လုၵ်ႈမိုဝ်း Chief Guest Tao Takar, Deputy Director ဢၼ်ၶွင် Department of Indigenous Affairs တၵ်းဢဝ်ပိုတ်ႇႁူဝ်ႁႂ်ႈၵႃႈ Nyokum Yullo ပၢင်ပွႆးမႂ်ႇ ၵတ်းၸေးလၢႆဢၼ်ၼႆႉၶဝ် တၵ်းတင်ႈၵၼ် ယူႇႁေႃႈ။ Nyub Namlo ဢၼ်လိူင်ႇၵေႃႈ တၵ်းပိုတ်ႇႁူဝ်ၵၼ်မႃး လုၵ်ႈ Member of Parliament Rajya Sabha Nabam Rebia။ Doimukh Nyokum Yullo Celebration Committee ၶဝ် တၵ်းဢဝ်ႁၢပ်ႇဢဝ်သဝ်း ၶၢႆၼိူဝ်ႉ ၵတ်းၸေး ပၢင် Nyokum Yullo ပွႆးမႂ်ႇ ၼမ်ႉၶၢမ်ႇ မၼ်းၼႆႉ ဢဝ်သီး committee ၶဝ် Forest Department မႂ်ႇၵေႃႈ ႁႅၼ်းၵၼ်ၵႃႈတၶႃႈ။ First Aid Training cum Road Safety မႂ်ႇ ဢဝ်သီး Awareness Program ဢၼ်လိူင်ႇ တၵ်းတင်ႈၵၼ် ၼေႇယႃႇတီႈ Banderdewa Nyokum Community Hall မႂ်ႇ။ Program ၼႆႉ လုၵ်ႈလိူၼ်ၼႆႉ 21 ဝၼ်း တီႈပိုတ်ႇႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃး ၼႆႉသီး လဝ်ႈၵၼ်မႃး ၼမ်ႁေႃႈ။ Joy Foundation တင်ႈၵူပ်ႉ District Road Safety Committee Papum Pare ႁူမ်ႈသီး တီႈတၵ်းတင်ႈၵၼ် ၼႆႉသီး ၼမ်ႁေႃႈ။ ႁၢင်ႈ 3 ဝၼ်း International Seminar ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼႂ်းဝၢင်း RGU မႂ်ႇ တၵ်းတင်ႈၵၼ် ၼိူဝ် Living World Education of Past, Present ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Future မႂ်ႇ ဢဝ်သီးႁေႃႈ။ Seminar ၼႆႉ ၸမ်လုၵ်ႈ Department of Education, RGU တင်ႈၵူပ်ႉ CEAM Kerala, Nitra Foundation ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Institution ၶဝ် ႁူမ်ႈသီး တၵ်းတင်ႈၵၼ်ယူႇႁေႃႈ။ ၼိူဝ် 18 ၵူၼ်း resource ၼႆႉၶဝ် လုၵ်ႈမိူင်းၵၼွၵ်ႈ ၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်မႃး တင်းၼႆႉ ၼိူဝ် 174 research presentation ၼႆႉၶဝ် ႁႂ်ႈသၽူႈၵၼ်မႃး။ ၸေႇလႃႇ Upper Subansiri Daporijo ၶုၼ်လူင် District Administration Deepak Nabam Living Home ၵူၼ်းၵေႃႉလိူင်ႇ ႁိူၼ်းယေးမဝ်ႇယင်းမႂ်ႇ လုၵ်ႈမၢၼ်ႈ Sarta ႁိၵ်ႈၸိုဝ်ႈ Tayu Mosu မၼ်းၸဝ်ႈမႂ်ႇ တၵ်းၼီၼမ်သီး ပွႆႇႁိူၼ်း shelter Itanagar ၵၼ်မႃး ၼမ်ႁေႃႈ ႁၢင်ႈၸႃႇ ၼူလႅမ် သူႇယႃဝၢၼ် ႁႂ်ႈပဵၼ် ၼႆႉသီးႁေႃႈ။ ၼမ်ႉၶၢမ်ႇၼႆႉ ထွမ်ႇသီး DC Upper Subansiri Tasso Gambo Deepak Nabam Living Home Society မႂ်ႇ ႁူမ်ၸူမ်း ယွင်ႈယေႃး ဝေႇဢၵျူဝ်းၵၼ် ႁႂ်ႈမႃး ၼမ်ႁေႃႈ။ ၸေႇလႃႇ Upper Siang မၢၼ်ႈ Likong မႂ်ႇ awareness camp ဢၼ်လိူင်ႇ လုၵ်ႈၵၼ်ပႃႈ Ero Welfare Society တင်ႈၵူပ်ႉ ၵူၼ်းသိူင်းမိူင်းၶဝ် ႁူမ်ႈသီး ၼိူဝ် Sustainable Agriculture ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Animal Husbandry မႂ်ႇ ဢဝ်သီး တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃးတၶႃႈ။ Ero Welfare Society မၼ်းၸဝ်ႈ non-governmental organization ၼမ်ႁေႃႈ။ ၸေႇလႃႇ East Siang ၶုၼ်လူင် District Administration ၶဝ် တၵ်းပိုတ်ႇႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃး Sarkar Aapke Dwar သွင်ၸုမ်းဝႃႇလွမ်ၼႆႉ ၼေႇယႃႇတီႈ Namsing မႂ်ႇ တင်းၼႆႉ လၢႆတွႆႇလၢႆဢၼ် Government Department service ၸွင် ၵႃႈတၶႃႈ။ ၼိူဝ် 500 service ၼႆႉၶဝ် သူလပ်ႉဢဝ်ပဵၼ် ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ တင်းလူင်တင်းမိူင် 27 Government Department ၶဝ်ႈၼင်ႇၵၼ်မႃးယူႇႁေႃႈ။ ICC Men T20 Cricket World Cup Group A တူးလိၼ်ၼႆႉ မင်ႇၵႃႇ India ၶဝ် ပီႇဢွင်ႇၵၼ်ၵႃႈ တင်း Netherlands ၶဝ် လုၵ်ႈ 17 run ၼႆႉသီး ၼမ်ႁေႃႈ။ ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ ၸႃႇႁၢင်ႈမၼ်းၼႆႉ ၵဝ်ၶၢမ်ႇတေႉၶႆႈၼႆႉၼမ်ႁေႃႈ။ မၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈဢူၺ်းၶၢမ်ႈမႂ်ႇ လုၵ်ႈၸဝ်ႈ ႁူဝ်လိၵ်ႈတႃႇလူင်းၵၢၼ်မႂ်ႇႁႃႉၼႆႉ ထွမ်ႇတၶႃႈ။